जय राम जी की साहब। और कई, मजे में हो? अरे दादा, आजकल तो है नी, कई मालूम कई है, हर लोग ना के देखो, जी के देखो के जरा जरा सी बात में, जरा जरा सी बात में ऐसा लड़ेगा, ऐसा लड़ेगा। ने दादा, उन्हें बात तक जाओ अपन तो वो बात में कई दम ही है ही नी। तो देखो, बाप बेटा की नी पटी री, भाई भाई की नी पटी री है, आदमी लुगाई की नी पटी री। तो दादा, असो कना कई हुई गयो, है ने? आदमी लुगाई ना जद ब्याव पेला, तो कोई कां मोबाइल लेन बैठेगो, कोई कां मोबाइल लेन बैठेगो, दादा, अरे, थारा बिना हूँ नी, ने मारा बिना तू नी, ने ब्याव बाद तो या तो तू नी, या तो हूँ नी। अरे दादा, असो कना कई है, ने कई हुआ असो। एक हूँ तमारे आदमी लुगाई की एक बात बताऊँ। हमारा गांव में वो एक कोई आया पड़ोस में रहने के, तो अब दादा वे ऐसा लड़े, ऐसा लड़े, रात भर से हुईगी, सवेर हुईगी। अब दादा हूँ गयो पड़ोसी का नाते, अरे म्हने क्यो, दादा कई हुई गयो, क्यों लड़ी रिया? तो वो दादो कहे कि यार, या है नी, रात भर से हम लड़ी रिया। बोले, क्यों लड़ी रिया? तो बोले, या के के अपना छोरा के अपन डॉक्टर बनावांगा, ने दादा म्हने क्यो कि इंजीनियर बनावांगा, तो या तो चलने ही नी दी री। दादा, रात से हमने रोटा भी नी खाया, खूब लड़ी, इतनी लड़ी हुई री। तो यार, म्हने क्यो कि क्यों लड़ी रिया यार इतनी सी बात में? अरे, इतनी सी बात यार, म्हके तो म्हारा छोरा के इंजीनियर बनानो, पण या तो डॉक्टर बनाना पे तुली हुई है। अरे, म्हने के इको हल है यार दादा। बोले, कई? के एक काम करो, छोरा के बुलाई लो सामे, उससे पूछी लां अपन। अब वी दोई एक दूसरा का मुंडा आड़ी देखे। अरे तो म्हने क्यो, कई हुओ, बुलाओ नी तमारा छोरा के। बोले, यार, हमारे अभी छोरो तो हुआ नी, हम खाली सोची ज रिया था। वो थारी की, सोचना सोचना में ज लड़ी रिया दादा। तो दादा, असा असा लोग ना रे, के कई भी बात को नाम है ही नी, पण बस सुके लड़ाई को असो शुरुआत होए तो आखिरी कहाँ पहुँचे, किने देख्यो दादा। तो दादा, थोड़ा गम खाओ ने एक दूसरा के बातचीत ढंग से करो, तो ये लड़ना में कई धरियो दादा। तो असी असी बात ना हुई जाए दादा।